E Jandon è qui con noi! Eccolo qua! E c'è! Formi, formi, formidable. Ma che Jandon! Non ci credo! Guarda che mimo, guarda, guarda, guarda. Véritable. Che mimo fantastico. Ma che farabutto, ma dai! Mi correggo, meraviglia, meraviglia, sperando anche lui. Fantastico, bravissimo. Complimenti, complimenti. Mi ricredo. Bonsoir, mes amis, je suis l'animateur, je suis le monomore, je suis le Tartufon, je suis Catherine Deneuve. Non. Mais non, mais non, mais non. Je suis monsieur Jandon G, che G sta per Jean Andon. Ma no, ma anche tu adesso cominciava con sta cosa della G. Ma Jean Andon, c'est plus facile. Sì, ok. Ecco, vabbè. Come stai, Jandon? Tutto bene? Tout très bien, tout très bien. Sì. Come diseva Jean-Claude Gamberette, chi è Jean-Claude? L'inventore della retromarche. No, va, dico che... Cosa diceva? Ok. Cosa diceva? Sempre, sempre avanti. Sempre avanti, l'inventore della retromarcia, sempre avanti. O come diseva Jean-Pierre Borlotte, l'inventore della fagiolada. Hai capito? Sì. Borlotte. E diseva, mai molar. Eh beh, quello si spera bene. Cosa ci racconti di bello? Cosa c'è di bello a Parigi in questo periodo? Omelette, omelette, Paris l'è sempre belle, gh'è sempre quelque chose da far. Ah, sì? Immagino. Ah. Un girete in Rue Nouvelle. Ma che bello. Sì. Dov'è Rue Nouvelle? La Via Nova, no? La Via Nova. Ah, Via Nova. Eh? Magari se gh'è la plovia, si pol andar al centro comercial, la Digé. Ah, sì. Addirittura, anche lì. Opure, che ne so, andon fin a Bosc Nouvelle Église, sì, Bosc Cisaneuve, ah, ok, o a Herbèse, a Herbèse, sì, o a Spiassi. A Spiassi. Opure, che te vien de far un petit peu de coa. La coa? La coa. Sul lac. Sul lac. Par exemple, la setimana che vien, gh'è la fiera del vin français. Anche da voi? Ah, anche qua c'è il Vinitaly. Oh, che bordel! Te sconsiglio vivement de venir. Ah, sì? Anche qua, guarda. Xe meio che ti vien tra 2 mesi. Ecco, anche qua allora uguale. Magari verso giugno. Ah, come mai? Tra 2 mesi? È un po' lunga, comunque. Oh, Martin Le Pen, Martin Le Pen. Ginocchio, giusto per quello. A giugno i finisi là, oh, par la filovia, no? Ah, ok. Ma a Parigi? I riverze i sottopassage. Anche da voi? Ah, ma oui. Adeso gh'è un trafic che no finise più. Ma un po' possiamo dirlo. Qua dapartuto. La Giunta comunale l'avea dit che i verseva ad aprile. Eh, sì. E invece l'è preferibile verso giugno, per le più sicure, sì, oui, d'accord, i me dise, ma gh'è la fiera del vin français! Omelette, dai, che bordel! Oh, Paris Saint-Germain, Paris Saint-Germain, na disperasion, na disperasion. Mbappé, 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 vedremo bene cosa succede. Ci sono i sottopassi anche da voi, chiusi per lavori, e ci sono problemi per la viabilità? Oh Renoir, oh Renoir. Oh Renoir. Spécialement à Porta Nouvelle, no? A Porta Nouvelle? Sì. Ah, Porta Nova. Sì. O par exemple a Boulevard delle Piave. Sì, ok, vabbè. Sì. Viale Piave. Eh, sì. Come la circonvallation Maroncé. Sì, ok, sì. Un casin, un bordel. Se ti par caso ti vien in april, fa come l'à dito la Giunta comunale. Ecco, sì, sì. T'è da partir piassè bonheur. Se no, vedi? I è casi tua. Esatto. Sì. E da voi perché hanno posticipato la riapertura a giugno? Oh, Roland Garros. Roland Garros. Vabbè, dai. I l'à dit par motiv de sicuresa. Sì. Ah, per motivi di sicurezza. Ma qualchedun, sì, qualchedun sospeta, i dis che probabilmente i à catà un femore. Ah, ok, addirittura, eh? Sì. Na rotula, un oso de galen. Ah, ok. De polan. Sì, sì. De polan. E alora i à fermà tuti là. Ah, ho capito. Cosa vuto saver ti come che l'è andà? Chissà chi lo sa. Anche perché a Parigi basta che te scavi un metro soto. L'è un atimo che te cati un gonbio, là. Alora te devi ciamar la sovrintendenza, che lori i à da analizar, i à da guardar, i à da nasar. E addirittura. Eh, sì. Ma perché? E se dopo i scopre che l'è un oso de galen, fè su na teia de brodo. Un brodo milenario. So, parché galen vec fa bon brodo. Giusto, giusto, giusto. Comunque, apena i vers te lo digo. E Jandon, gan francese che parla mantoan, Matteo da Nogarole. No, tu confermi. Un petit peu pourquoi. Sì. La grand-mère, la grand-mère. Sì, la grammatica, sì. No, la grand-mère. Ah, no. La grand-mère. La nona, la nona, la grand-mère. Sì, la nona. Che la gaveva i calcul. La grande madre sarebbe, sì, la nonna. Madre. Poi la gaveva i calcul, le calcul de la grand-mère. E el so nome l'era Ada. Le calcul de la grand-mère d'Ada. No. Sì, no, vabbè, ma porca miseria. François, ma io che le calcul. No, no. De la grand-mère. No. Vabbè, se devo, basta, già no, devo. Allora, devi aver la Ada G che G sta per... Sì, va bene, lo so. Ah, ci siamo. In collaborazione con Autozai, Oxigenia, acqua arricchita d'ossigeno, Gruppo Kairos,